Dale keadae tu hok Tuhe wi kasyah tu. Ore hok Tuhe wi kasyah tu. Dio ado gak dok reti. Yo kato tak dok nampok bendo yang gaib melainke Tuhe. Ha, dok reti denge dok reti. Ko berlaku pere di gapo, di Jabal Tariq nah. Sayyidina Umar dio baco teboh sejik Dinoh tu. Lepah tu dio nampok Jabal Tariq tu. Gibraltar di negri Sepanyol, Spain tu. Ko puak Isle gi pere di Gibraltar nu. Arab panggil Jabal Tariq di Gibraltar nu. Di negri Sepanyol nu, Spain nu. Andalus. Waktu pere di situ tu, dio dok baco teboh, Sayyidina Umar dok baco teboh. Pah tu ado panglimo pere dio tu, ado dio mau nak ikai, nak takir dio doh. Tu dale kisoh dio tu. Ha, pah tu dio tepek royak, dio nampok kelih, Sayyidina Umar Tuhe wi kasyah. Sapa ado dok reti kito, yang tak dok, tidak nampok bendo yang gaib melainke Allah. Bagi Allah tak dok gaib, bendo tu zahir semuo bagi Tuhe. Kato gaib, gaib iktibar nga manusio. Tengok Nabi kito waktu dio jale, tengok male nisfu Syaaban ke. Waktu buat tengoh male tu, yo male tido, yo male tido gilire denge Aisyoh male tu. Pah tu buat tengoh male, kito lepah-lepah doh pukul 12 tengoh male ko nu lah. Yo dok tido denge Aisyoh, yo bangun. Bangun tubek gi. Aisyoh lah, Nabi bangun. Ha, cemburu doh, yo perangai ore tino cemburu. Kalu ore bini rama gak. Kedoh yo gitu. Cemburu doh. Yo turuk lek blake, Aisyoh turuk. Turuk lek blake Nabi, waktu yo jale hadak depe nu, yo dok paling lek. Ore dok turuk yo blake, yo nampok kelih. Ha, nampok nga gapo? Mato dio dok, tak dok. Tengok dio nampok bendo gaib. Ha, sebab nampok sesuatu bendo buke mesti keno ado butir mato, sebab zat, sebab sifat-sifat basar Tuhe, buke butir mato. Wi pehe itu molek. Ha, yo nampok kelih Aisyoh dok turuk, yo jale, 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 Aisyoh turuk. Nabi breti. Syoh yo lari, yo nusuk. Nabi jale pulok. Yo turuk pulok. Pun Nabi breti, Nabi tahu tu Aisyoh jale turuk blake. Yo nusuk. Lepah pado tu, Nabi turuk ko dio. Turuk, yo pun lari kelik. Lari kelik Nabi masuk rumoh, Nabi nasihat dio. Ha, yo dok agak Nabi takuk gi rumoh bini sore lagi. Bini lain, yo bini rama ke? Apo doh? Ha, jadi nggitu. Yo nampok tu. Sohabat Nabi, puak-puak wali gapo Tuhe wi nampok. Ha, ni sapa ore hok Tuhe wi nampok, Tuhe wi kasyah tu nampok roh tu. Wa yas'alunaka 'anir ruh. Selagi tanyo mereka itu kaum mung, hai Muhammad, akan mung daripado masalah roh. Qulir ruh, mung kato Muhammad. Roh tu min amri rabbi, dari kijo Tuhe aku. Wa ma utitum minal ilmi, dan tidak diberi akan puak mung dari bertahu hal roh tu. Illa, melainke sikik ore hok nampok roh, hok buleh tahu hal roh. Hok Tuhe wi dio turun kepado ore hok Tuhe nak wi tu. Sikik. Di antaronyo Nabi kito nampok roh. Yo ado satu ore sohabat Nabi tu yo mati, pah tu mato belalok. Yo Nabi nampok ke? Pah tu puak warih yo tu raso dok ati lah. Puak mato belalok ni takuk mayat mati dok molek lah mato ni. Nabi kato, yo masalah mato ni turuk roh. Kalu waktu malaikat cabuk roh tu, malaikat cabuk lek palo naik ko nu. Mako bo waktu roh tubek, mato yo turuk roh. Nampok belalok. Buke mato belalok tu makno mayat mati dok molek. Kalu yo cabuk mari lek depe ni, ha, mato yo katuk molek. Cabuk gi lek kiri, lek kane, kade mato nampok jeling lek kane, ha, ti kedoh yo mato. Tu Nabi royak ko dio tu. Yo nampok warih-warih si mati tu dok ati nampok roh belalok mato. Asal gi kelih mato belalok mato, ah, mali yo ni mati dok molek, buke lagu tu. Yo turuk, turuk masalah roh. Ha, tu Nabi nampok roh tu. Rawahu Daraqutni. Hadis ni hadis dhaif ni royak lele. Serupo doh yo hadis nak timbul Wahabi nah. Hadis timbul Wahabi ado hadis dhaif, ado hadis sahih, ado hadis hasan, hok nak timbul Wahabi tu. Pah tu blake hari timbul sungguh, ha, tu dalil tu hadis dhaif tu ulamo hukum. Tu dalil tu sahih sungguh. Ha, doh nak timbul di Najdi, nak timbul di Wadi Hanifah, kurun 12. Oh, yo syak-syak doh lah dio. Tengok doh, karomat Khatib Syarbini tu. Tue kitab Iqna', tue kitab Mughnil Muhtaj tu. Waliullah tu Khatib Syarbini. Hari Maat yo gi baco teboh di sejik, 40 butir sejik. Tengok tu. Tu manusio buke nabi tu, dok atah dunio ni. Tubuh yo gi ko mano 40 ore tubek nu. Karomat tu. Ado royak dale kisoh-kisoh tu. Pah tu Khatib Syarbini tu, yo gi baco teboh maso tu lah, hari tu lah di sejik dale kawase tepak yo duk tu. Ado tu. Yo baco teboh di sejik hari tu. Ha, tu Syekh Khatib Syarbini baco. Hai. Ha, sejik kuih lah kok. Ha, 40 butir sejik. Maso tu lah. Tu karomat waliullah tu. Imam Abu Hanifah dok royak dale kitab Kasyful Ghaibiyah ni. Hai tengoh jadi pado Imam. Yo Nabi Khidir tu yo walaupun Nabi, yo makam yo lebih pado Abu Hanifah, Abu Hanifah wali yo. Tapi yo ilmu laduni yo Tuhe wi dio, ilmu hok usaho tu hok capok pah lati. Ilmu hok usaho kasbi, ilmu hok itu yo tak dok. Ha, mako bilo pah lagu tu, yo mari duk ngaji nga Abu Hanifah di Baghdad, yo kubur duk di Baghdad, Baghdad, Iraq. Pagi-pagi mari ngaji, roh Abu Hanifah tubek duk ngajar Nabi Khidir. Ha, tu ni teruh doh tu wi pehe molek. Pah tu Tuhe duk wi kasyah kepado ore tu nampok Nabi, roh Nabi mari. Pah tu buak molod di beberapo tepak serato dunio tu. Ke nak pecoh roh Nabi jadi banyok. Rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Sanad sahih. Yo jawab sale kito tu, wi sale dio tu waktu kito ziarah kubur Nabi di sejik Dinoh tu. Sale kito, Tuhe kembali roh yo mari. Ha, roh Nabi tu duduk atah nu, atah pado illiyin lagi doh. Bopak ado ore wi sale dio, yo roh yo mari.